Sadrak. Sapa? Os tar kanal beta lai. Ose kanapa muka bagitu? Beta datang mo carita ni, cari beta mo curhat. Hah? Beta mo curhat. Ose manangis kanapa, Cada? Ose mo curhat, ose manangis. Beta cuma manangis, terus bantu ose bodoh ni. Mari sini. Paleng sangsara, Cada, lai. Jang os pegang. Ose kanapa bagitu? Beta dapa pukul ancor, bonyok. Ose kanapa dapa pukul? Duh. Tadi padahal beta su mo sudah ni. Beta su mo ambe. Se su mo apa? Hah? Beta mo ambe, padahal beta mama, beta seng jadi ambe lai. Se su mo apa? Maju ka muka sini, apa? Ose mo apa? Hah? Ose pung kacamata sabalah mana? Beta dapa pukul yang kacamata sabalah ilang, beta baru sadar. Hah? Beta dapa pukul, Sadrak. Ose dapa pukul kanapa? Hah? Tadi sebenarnya, hah? Tadi sebenarnya bet mo ambe lai. Ambe sapa? Padahal bet mama, bet seng jadi ambe. Hah? Bet dapa pukul ancor-ancor, Cada. Eh, ose dapa pukul ni kenapa? Kenapa? Please, tolong jangan buat beta penasaran. Hah? Bet dapa pukul gara-gara bet pung nilai. Hah? Rapot mera samua. Hah? La kira bet mama pukul beta deng apa yang ada di muka tu? Mo wajan, pele wajan dapa. Mo panci, pele panci dapa. La katong pung anjing piara ada tu, bet mama angka pukul beta anjing lai. Aduh, Tuangkase. Ini akang nama KCRT. Apa itu? Eh, bukang KDRT, bet kira KCRT. KCRT. Ose ni memang paleng bodoh. Adoh, kalo mama pukul begitu, ose musti tangkis. Supaya jang ose muka hancur macam begini. Beta memang tangkis lai, cuma taekwondo antua masih inga akang. Hah? Tangkis atas, bawa masuk. Oh. Beta tangkis bawa. Ose yang luar sa su macam begini, apa dalam lai? Hancur. Ose ini rusak dalam nih. Manara dalam seng ada lai, Cada. Hah? Eh, bet mama tu pukulan kuat. Hah? Bet bilang se, bet mama tu pukulan kuat. Kapan? Antua tiap pagi antua pukul besi. Ah, sapa? Bangun pagi antua pukul, dia bagini, bangka basar-basar ini. Eh, sapa? Tanya. Ose ni action deng kata mama pukulan keras, makanya ose musti tau tips and trick. Supaya jang ose ancur macam begini. Biar kata tips, trik, sampe ka tikus mati, apa sa mo seng bisa, Cada. Beta mama tu antua jahat, Cada. Hah? Antua seng mo lia katong bagitu. Sapa, sapa, sapa? Beta mama. Ah, tenang, beta tau akang pung cara. Barang ose balong kas tunju ose rapot to os mama? Balong. Beta tunggu waktu yang tepat, timing. Baru beta bilang beta mama deng bapa. Kalo ose dapa pukul, oh, jang kas salah beta. Adoh, tenang. Beta tau akang. Itu. La timing su ada ka balong? Sudah nih, sekarang nih. Karena ose paksa akang, makanya katong musti pigi. Beta seng jamin kalo os dapa pukul, ose kas salah beta. Tenang, nanti beta ngurus akang. Berangkat. Jalan. Se mama di mana? Di sana, di parigi. Mamski! Mamski! Sapa? Mamski. Lo, Pak. Tanski. Mamski! Hei! Mamski! Tanski. Mamski! Hei! Mamski! Mam! Ada suara di sini, suara di sini. Sabar. Tarada di sini. Mamski! Hei, os lia. Mamski! Eh, rambu sana tuh, rambu, rambu. Mana? Sapa nih rambu? Itu tuh. Itu. Mamski! Kenapa ujung rambut? Ah, os dapa lia. Os dapa lia. Ah, itu. Mamski! Mamski! Ayo, alingang. Tadi su lama nih. Eh, kalo mo teman bagini, katong sama gadang nih. Mayat, mayat, su busu mayat. Ini kamorang dua cari apa? Ada cari dia pung mama. Mamski, aduh. Mama di sini, ose seng bilang. Beta kira kata ada di bawa. Saya sedang mau dapat ini. Selamat siang, Mamski. Siang, anakski, deng siang, temanskinya. Apa? Beta nama sapa? Temanski, to? Temanski. Beta kan pung ana panggil. Be Mamski. Ah, lah. Be bilang dia anakski deng temanski. Oh, berarti ini parigiski. Ah, parigiski. Kalo katong timba airski, ka ataski. Pakai emberski. Ah, emberski, cuciski. Jang mo ngomong lah, be. Ini sorang dua dari mana? Dari sekolah ka dari mana? Baru pulang sekolah ini. Adoh. Jang nganga beta macam itu. Jatu cinta. Os bapa mana? Di rumah. Di rumah. Se pung muka variasi bagus, ya. Eh, mama ada bikin apa di sini? Aduh. Mama ada parkir, se su tau kata mama ada timba. Aduh, mama. Saya kan mau bilang sesuatu ke mama. Se mau bilang apa? Mama jangan. Ingat, be bilang, ada bae-bae jadi di kantor. Mama, aduh. Be kira kata ini tampa dudu lai. Mama jang duduski di sini, nanti mama tambaleski di bawa. Aduh. Sengski. Langsung, langsung. Sengski, aduh, ini sengski begini, aduh. Dengar, langsung pakai karonciski. Oh, suka be betul. Sini, dari tadi se batamang yang mongo-mongo. Iyo, aneh nih. Katanya ada mau bilang sesuatu sama mama. Bilang apa, anakski? Hah? Bilang apa? Aduh, katong bisa duduk sedikit. He, jang dudu di bawa-bawa situ, skang se seragam bawa basah lah, sa mo pi dong bawa cuci akang. Ah, mama ni, mama ni memang kaya orang. Bukang, se bukang apa-apa, mar pas ulu hati. Hei! Ampun, jang dudu di situ, ana, ayo, nyong, kalo jatuh bukang, Mama datang berat. Mama jatuh apa? Mau ganti jong pulang tuh berat, aduh. Aduh. Mama, begini, Mama. Katong tanya Mama dolo. Tanya apa? Hei! Oi, jang se pukul orang ke mesin, duduk pada cepat jalan. Siapa punya? Hei, jang se batanya, batanya jua tapele orang. Ah. Kalo begitu, Mama, katong pindah jua. Pindah tampa dari sini jua. Iyo, akang paling barigo. Iyo. Takut begini. Awas ya, akang meledak lai, Mama jua takut lai. Mama jua penakut lai. Padahal Mama sering dapat meledak. Mari. Mari dudu di sini jua. Di sini aja, Mama? Iya. Ya. Dudu, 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 dudu. Aduh. Eh, Tanta e. Hah? Dong sofa ni bali mana? Eh, empuk lai sofa ni. Iya, empuk, sofa ini baru beli ni. Ini memang paling bodoh, kata beda sofa deng akang barang itu. Oi, tangan maeng di Ma pung kapala sadiki dolo. Jang tekan kuat, ana, bubung-bubung kapala sadiki lombo. Iya, Mama. Jang se tekan kuat. Awas cabu dapa kakarlak. La beta biking apa? Nyong e, Tanta pung jiku-jiku, slekar-slekar jari tu, nyong, maeng akang dolo sadiki sa. Mama, Mama, Mama. Jang tekan kuat, ana. Ayo. Jang kuat, jang kuat, ana, ingat. Hei, itu os cabu kutu ka kakarlak? Ada, ada. Mama e, itu kutu ka kakarlak? Se makang akang. Iya. Tanta. Ana ni memang macang ini jari meme samua e. Se pung nene moyang. Oh, itu so orang tua makang kutu. Ini padis. Se padis. Betul pung sadiki asam. Dong brani cukanya. Mongo-mongo, cili samua banya. Cakap dua. Tapi enak lai. Nah. Beta bisa tanya sadiki, Mama? Apa? Mama. Oi! Kalo warna putih itu artinya apa, Mama? Putih itu suci, nyong, suci. Hah? Suci, Mama? Ci. Suci dan murni. Ibu guru bilang lai tu suci. Ibu guru bilang apa? Oh. Bilang kata suci. Oh. Oh. Mama. Eh. Beta ni mo tanya Mama. Tanya apa? Ose batanya sang kata orang. Bukan, beta kan bicara begitu. Bicara tapi tangang maeng trus. Iya, Mama. Ma. Mama. Se ulang kombali. Nah. Mama, kalo warna itam artinya apa, Mama? Warna itam. Warna itam. Cus. Se pung jari paling bobou. Hah? Mana? Memang cadra ki. Se baru pegang apa? Akang bobou jahat. Iya. Pegang jahat. Macang bagini beta ingat, beta bisa sulap ni. Beta hitong sampe tiga, hah? Beta jamin. Hah? Jari ini akan ilang. Ah! Mama, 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 Mama. Oi, ose pung jari. Mama, Mama tenang, Mama tenang. Ini sulap, Mama. Beta kasi ilang akang. Beta hitung sampe tiga. Mama tenang, ini sulap. Mama, Mama, please, tolong. Ini sulap, Mama. Iya, lia, ini sulap. Lia, lia. Ya, ya. Konsentrasi. Beta minta dong kontrasi, full kontrasi. Konsentrasi, bodoh. Lia ka arah beta. Iya, konsentrasi. Lia ka arah beta. Lia. Perhatikan. Satu, dua, tiga. Beta su bilang apa? Jari tetap ilang. Oh, se pung sulap mongo-mongo. Sulap mongo-mongo. Be kira kata su sulap apa lai? Tadi coba se tes sulap beta pung tangan, se biji mata biru. Tambah biru di sini. Intinya ilang, intinya jari ilang. Mama. Mama. Beta bisa tanya satu lai, Mama? Tanya, nyong. Ma. Se "ma" skali lai langsung se talang akang. Ma, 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 mana talang? Oh, Mama ni, ah. Dia mo susu. Mama. Kalo warna mera itu artinya apa, Mama? Nyong, satu akang manusia di dunia ni tau mera itu brani. Pemberani, nyong. Hah? Mera itu pemberani, Mama? Kalo begitu, beta pemberani, Mama. Wow. Oh, wow. Mama pung anak laki-laki ni pemberani. Oh, iya. Beta sih barani. Barani biking ujan turung, kawan. Sabar. Mar nyong bilang brani ni barang kenapa? Hah? Beta pu rapot mera samua, Mama. Nyong pung rapot mera? Iya. Sabar. Nyong dudu manis di situ e. Nah, se su lia tu. Itu namanya tips and trick. Antua ambe hadiah ini. Yes. Oi. Mama. Rapot mera, nyong brani. Iya, Mama. Brani par tada rep. Aduh. Ose kira beta skola SMA. Aduh, Mama. Mama. Se sabantar tarada maso rumah, angka pasia laki dari bawah pohong sukong e. Bilang seng to? Yang tahu. Aduh, Mama. Aduh, Mama. Makang se pung tips and trick. Eh, beta mo pulang. Salamat. Iya, iya. Aduh. Mama, lalu beta tidur pake bantal apa? Aduh. Aduh.